Hanopaka haukia kate'oatanimi raninai, kato'iobina ia au te'oata 'uaina'u ba wai ti'oatanimi. Wai hanopaka 'eunai katoao raninai, ia kehore keraona'au ainimi ihobona ia 'euna tohana. Ia wai hanona hanopaka 'euna aha'i. Ia au hanopakai atina'animi paunai hanopaka nihore wai ni'oatanimi. 'Abi heremiai ahina haukia katoraona 'ininakia. Ta'ara'i hauna hanona ena poki hauna a'i etara haona. Au katebahaiarana'u raninai wai abomimo katebahaiaranimi. Au e'u 'abi katebabua 'aunakia raninai wai abomimo emi 'abi katebabua 'aunakia. Wai hanona au e'u paunai hoahoa neiakia heremiai katebabainakia, pokina euhuna'u hauna a'i te'iobina. Au a'i pamai a'i pahinabenakia raninai ia hanona ekia ki'a behona pea aha'i. Ia bariu ekia ki'a katebunina taearana hanona aba aha'i. Hau ha au ni'oatana'u hauna hanona Hama'u abomo ni'oatana. Au hoa neiakia hau ha a'i ebabai haukia a'i pababainakia ia baiatakiai raninai ia ekia ki'a hanona pea aha'i. Ia bariu hanona hoa neiakia aba teihanakia, iamo au Hama'u ohi tararua ti'oatanamai. 'A ia neiana tebabaina hanona 'abi weiana ekia rauhubu pukana aonai tererena hauna katebatohana paunai. Ia au te'oata 'abaeana'u hanona ena poki aha'i. Baraibarai hauna 'abi tohana Auba Robena, Hama'u herenai kemai, kauhuna kewahi heremi, ba ia hanona au pou'u kehinana. Weiana wai abomimo au pou'u katohinana pokina kipokia popounai hamiaho emai mo bariu. Iesu ehinabenakia etibaha, Au 'abi neiakia ikoinai ahinanakia heremiai ena poki hanona emi a'ikakauma a'i me'akauma marikina. Wai hanona mareai katebakarahinimi. 'Abi tohana beraura ha kemai aonai maearima katehore kateahu 'arinimi. Ia kateraonana babai weiana hanona aba Tirama tibanamona. Taba neiakia katebabainakia heremiai pokina ia hanona Hama'u 'ao au a'i te'iobinamai. Ia 'abi neiakia heremiai ahinanakia hanona ranina kemai aonai au aba'iobinimi 'abikia aba katoraona tinanakia. Ia 'uainai hanona a'i ahinabenimi pokina au wai kipokia hamiaho paunai.